Na ula pi't boundary na tet samqwan poqji-ika'tasik. Na weja'tekemk tet, ma wen kisi-wskutita, pekije'kek tplutaqan majulkwatasik. Mu teltenuk wen tli-wskwen na ika'tasik samqwan etek. Aq mu a'pi kisi-lta'lawt. Mu eli tetemu kisi a'pi skwitatasinuk. Poqji-maw-niwetek. Ta'n tujiw maw-pa'q aq mu newte' leppie teltemik. Aq je kis wenaqa'sitew klapis 12 leppie. Ta'n tujiw niwetek tet na apjiw 30 leppie teppides. Aq je me' kis-nisa'sitew. Nemitu'n nike' kuntew tepultik. Ta'n tujiw logs-i idel dati teka, ta samqwaniktuk i'-pejo'la'tipnik, na teli-ajo'tasipnik logs-ik samqwaniktuk. Ula pier-l eltasikɨpn nuchi logs-ik nuksin. Me' ka amikal ta pier-l kiskuk. Jijuaqa ula ta'n tujiw wala kwe, na tet ugumitesnen, tulinen guldak pilte zala nuji-logs-e bit. Al toqo tes nuti pa chikista ana des. Mu kaji ya jijuaqa ta'n wen nuktu ugimi da ubiskwan. Ika'tasik samqwan. Ala pemtesk kawedo tet mases peyuk. Mikwite'tm newte'jit ji'nm geskude ketip. Ula ankwen ala leminil wiji telamuksit ste ula. Aq wewe ket ta'n tujiw kikpesaq. Muta kikpesaq kabang kuno siyagap. Ula newte'jit ji'nm 10 leppie eykɨp. Na pasɨk keskma'iaqap. Aq klapis neya'sip. Na kaqamit i na ka paqalayaqatip. Na msɨt poqtenmultiek. Welenmultiek.